Adishatz monde, planvenguts dins aquera navèra edicion de Cara e Cara, especial Hestiv'Òc, en collaboracion dab Accents du Sud. Qu'èran programats donc dens la programacion d'Hestiv'Òc de 2016 sus la scèna Margot. Sylvain Camborde, cantaire deu grop Machante Lenga, adishatz. Adishatz, Clamenç. Bon, Machante Lenga, un grop de polifonias mixte, dab hemnas e òmis. Dus ans d'existéncia, quauques scènas, e puish la scèna Margot a Hestiv'Òc, ua consecracion, que podem díser atau? Consecracion, ò, que serà la consecracion quan passaram sus l'empont principau. Ah, d'acòrd. Qu'ei objectiu. Non, objectiu. Ah, non, mès qu'ei plan de passar a Hestiv'Òc, pr'amor que qu'èm benevòles, qu'èm sus los taulèrs despuish un moment, donc passar en artista, qu'ei plan, qu'ei agradiu, qu'ei plasent. Donc, qu'ac disèvi, dus ans d'existéncia tà Machante Lenga, bon, quine s'ei debanada aquera formacion, d'aquera formacion, justament? E qu'avem començat, donc, i a dus ans, pendent las hèstas d'Ortès, dens lo Patí, tà la Calandreta d'Ortès, que cercavan un petit grop associatiu tà cantar cantas tradicionaus, e Adeline, qu'ei González. Adeline González, deu grop, que tribalhava, enfin, qu'èra benevòla suu taulèr, sus l'estanquet deu Patí. E donc, que li an demandat de formar un petit grop, e donc avem començat, n'avem pas pogut cantar, pr'amor de la ploja. Drin coma uei qu'èm passat en devath deus arcèus, pas sus l'empont de la scèna Margot. Mès bon, donc, avem començat dus ans a, e despuish qu'avem hèit quauques concèrts tranquillòts, voilà. Quauques concèrts tranquillòts, e Machante Lenga, bon, d'on vien aquera idèa? Machante Lenga, bon, dus òmis, dus hemnas qu'aiman plan har trufas deu monde, que depen d'on èm, a Ortès que's podem trufar deus ortesians, quan èm au País Basco, deus bascos, voilà, qu'èm drin impertinents, donc lo nom que cad hèra plan. Que cau tostemps estar interactius dab lo public, tostemps testar la soa atencion. Ò, qu'ensajam, qu'escotam, s'i a ua blaga que podem virar autorn, qu'escotam lo public, qu'ei interactiu. D'acòrd. Bon, lo vòste repertòri, bon, que son cantas tradicionaus, que son coneishudas deu repertòri, etcetèra. Bon, que çò qui voletz cantar com cançons, de cançons energicas, pausadas, arridolentas o provocantas? Sai pas. Que depen, que depen, qu'avem, en ivèrn qu'i a cantas tranquillòtas, qu'i a cantas que volem, mès bon, que depen deu repertòri, mès qu'avem drin de tot, qu'ensajam de cantar cançons a las repeticions, si passa plan, que la guardam, e après cançons impertinents, non, pas tròp, non, repertòri tradicional en biarnés, en francés, drin, a tres, quate votz, que depen deu... Cantas a dançar tanben o pas? Non, non, pas au moment, pas tròp, non, non. Canta, non, pas au moment, non. D'acòrd. Que vederam. Que marcha au feeling, bon, que son causidas atau atau, quin e fonciona? Tà, que tà... Tà causir las cançons, tostemps, que... Ah, non, non, mès bon, mès qu'ensajam, coma t'ai dit, en repeticion, e après qu'ei un moment que cantam a l'estanquet, autorn deu veire, atau, donc que coneishem quauques cançons, e que causim la que s'agrada, e voilà. D'acòrd, bon. E que n'entenem pas pertot, qu'ensajam de préner cançons que lo monde coneish, mès que... Bon, vist deu dehòra, la canta que sembla un quasi automatisme en çò deu monde deu Biarn, bon, que sembla que hètz açò dempuish la naishença, dempuish la vòsta vaduda. E podem díser que la joenessa bearnesa contunha a apoderar-se aquera tradicion, a la har soa, aquera tradicion de la canta, qu'ei quauquarren qu'avètz constatat o pas? Quan ès sus ua scèna o atau, bon, mès qu'i a joens que cantan, après, que n'i a la fin de las hèstas de vilatge de temps en quan, mès que n'i a joens que cantan de mei en mei, après tots los joens ne cantan pas, que n'i a que coneishen ua o duas cançons, que disen, ah, qu'aimerí plan apréner, mès bon, que n'i a de mei en mei de joens que cantan, aquò qu'ei plan. E i a de mei en mei d'endrets, justament, on exprimir aquera tradicion? D'endrets, d'endrets, hestaus, salas, non? Salas novas que son sovent cantèras en fin de hestenau, pendent un hestenau, las hèstas deu vilatge. Après que i avè ua cantèra joen dab l'Ostau que s'ei estancada, mès lhèu que va tornar préner, sèi pas. Ouais, d'acòrd. Mès que i a un dret atau. Ei un investiment totau de la vòsta part dens la canta, c'est-à-dire cantar, mès tanben transméter, bon, dab seradas de canta, d'acòrd, mès tanben dab talhèrs o quauquarren atau? Que vam ensajar de, que n'avem parlat a mieidia dab un amic, pr'amor qu'èm deu mème vilatge, e que volem har un petit taulèr, un petit talhèr, perdon, tà ensajar de har cantar los joens deu vilatge e d'aulhors. Donc que vam ensajar de començar la, Lo vòste vilatge qu'ei? Lo vòste vilatge qui ei? Coarasa. Coarasa, d'acòrd. Costat de Nai, la plana. D'acòrd. Donc los joens de Coarasa e tota la plana qui... Oh, ben, çò que vòlen, los que vòlen autor de la plana, non? Que vam ensajar d'apitar aquò, après que vederam. Après que i a atelièrs drin pertot, dens lo vilatge, qu'ac cau saber, mès que n'i a drin. Ben, i a ua tradicion particulara a la Vath Vielha, justament, deu país de Nai, de tradicion de canta qui's distingueish de las autas vaths, o alavetz deu país paulin? Pas particularament, que son, nosauts qu'èm entre la, bon, la vila de Pau, que canta pas tròp, mès qu'èm au ras de la Vath d'Osom, tanben, que i a grops autor deu vilatge, que n'i avè un a Coarasa, lo men pair que cantava dens lo grop. Ouais. Donc qu'èra cant tradicionau, un còr d'òmis a tres votz, que n'i a dens cada vilatge a costat, a Asson, Artés d'Asson, a la Chapelòta, qu'i a a Benejac, de mei en mei de joens qui se hiquen, qui s'i hiquen. Donc, tà vos qu'ei ua istòria vertadèrament de familha, la canta? Drin, oh, oh, lo men pair que cantava, bon, jo qu'èri tròp petit, mès, bon, que l'èi entenut, e après qu'èi començat a cantar drin, mès qu'ei sus los hestenaus o a Carnaval qu'èi començat de cantar vertadièrament, d'enténer cants mei tradicionaus de la Vath d'Aussau, etcetèra. Donc èi començat drin tard, que vam díser. D'acòrd. Bon, la question qu'ei mei de díser tipica dens aqueth encastre, donc l'album, tà quan? Ah, e quan, donc, ben, ah, mais non, n'ei pas previst peu moment. Ouais. Non, que començam, coma te disi, qu'i a dus ans, mès n'avem pas hèit hèra de concèrts. Donc que començam, que vam contunhar, après que vederam. Que serà drin un album maison, que pensi. Ei vertadèrament ua necessitat, en hèit, d'enregistrar l'album tà grops de polifonias atau, si los efectius se son renovelats de contunh o pas? Bon, sèi pas s'ei ua necessitat o non, que pensi qu'at haram, pr'amor qu'ei plan d'at har, tà díser, bon, mès si volètz enténer çò que podem har, qu'avem quauquarren d'enregistrat, mès après qu'ei la tradicion orala, donc qu'ei plan de guardar aquò, de non pas aver quauquarren de fixat, que pensi tanben, pr'amor tot que cambia, las cantas que pòden cambiar tanben, bon, que pensi qu'at haram, mès... D'acòrd. Pas peu moment, n'ei pas previst. Bon, en tot cas, Maishanta Lenga que virarà sus emponts de Biarn e dilhèu au delà, en Bigòrra, dilhèu. E si èm invitats, voilà. Qu'anaram. Voilà, pas, pas nat problèma. Nat problèma, aquí. Mercés plan, Sylvain Camborde. Ben, mercés a tu. E tà las prumèras. Adishatz. Adiu. Aquí qu'èra donc Cara e Cara especiau Estivòc dab Sylvain Camborde deu grop Maishanta Lenga. Adishatz, brave monde.